Curuangah kannih zumtu Khristian pawl cun hi dothlengnak ah hin khuinak kan tel ding? Bawipa, hi a cozah le hi mipi kan dothlengnak hi remdaihnak in rak tuahsak aw. Hi kan karlak ah minung thah aw rero, thi aw rero mi pawl hi um lo dingin pakhatkhat in tangdor tein, duhdawt aw tein um thei dingin Bawipa, in bawm aw, ti hi thlacam ding kan si. Cumi rang khalah kan mifim mithiam sang biaknak lam pawl khalin thurel ding hi a si. Kawhhran le a cozah, kawhhran asilole biaknak in a cozah sungah hin tawkfang lutnak ding hmun a um. Asinain a zate ih lut ih tel ding cu a si rimrim lo. Kawhhran asilole biaknak cun a cozah ih tuan ban lomi thil ṭha tampi kha tuah ding hi a si. Asile kawhhran biaknak in ziangmi pawl ah hin a tel lo ding? Biaknak cun a tel lonak ding hmun pawl cu huat awknak, do awknak, relsiat awknak, a sang bik ah thah awknak, hi thu pawl ah hin kawhhran asilole biaknak in a lut ih lut rimrim lo dingmi hi a si. Asile ziangmi pawl ah a lut ding? Kawhhran biaknak ih a lut dingmi pawl cu remdaihnak, karlak ih muhthiam awk lomi thu pawl kha an karlak ih remdaih te an um thei dingin, cu lawng si lo, khawtlang ah, ram ah siseh, a cozah ih tuah ban lomi, tuah thei lomi fimthiamnak khawte berek tiang ummi pawl khal kha kawhhran ih kan cawmdawl ding, kan zohkhen ding hi a si. Cu lawng si loin mah le kawhhran, mah le pawlkom sung ih harsa pawl khal kha kawhhran ih bawm ding hi a si. Cu lawng si loin vei tampi ah kawhhran biaknak in a cozah dan kha kan thlun lehlam ṭheo ih a cozah thulai relnak meeting kan ti kei cu ah hin ṭonghrang le ṭongsia le nasa tak ih an soisel awkmi pawl kha kan uar ih kawhhran biaknak meetingnak sungah khan kha kan rak thunlut cih ve. Baibal sung khalah kan mu si, tiin kan rak ti ih, Baibal sungah ni khatte cu kawk awknak te cu a um ko nain, khatti ding sawn kha Baibal ih zirhmi a si lo ih, kawk awk, soisel awk, ro awk ding kha kan si lo. Kawhhran timi cu zumnak, biaknak timi cu lungrual tein, tangdor tein, duhdawt aw tein, nangmah le nangmah in na duhsak awk vekin midang zawn ruah ding, duhsak ve ding ti kha Baibal ih zirhmi thuk em kha kan rak tan ta ih, khualeng pawlkom, biaknak a si lomi pawl ih meeting dan kha kan kawhhran ah kan rak lut ih, nasia takin kan el awk. Himi hi biaknak dan a si rimrim lo. Biaknak dan ka timi ah hin Jesuh Khrih thuzirhmi sungah a tel rimrim lo. Baibal ih thuzirh a si lo. Curuangah kawhhran in nainganzi ti vek ah laihsa ding a si rimrim lo. Tu laifang kan Chin dinmun khalah hin kawhhran, pawlkom hi kawhhran kan timi sungah biaknak pawlkom in hi dothleng awknak, misual miṭhalo ah siseh, thah awknak, huat awk, engtai awknak ah hin pia khatte man kha kan sumpa hi bur ding a si rimrim lo. Minung khuaruahnak, minung thinlung put cun a duh ko ding nain, a ṭha tiah a ruat mang, a ruat men thei ko ding nain, Baibal ih thuzirh kan thupom a si rimrim lo. Kannih Chinmi pawl hi a tam sawn hi Baptist background kan si, Baptist thupom kaihngittu kan si ih, cu lawng si lo, Khristian muahmuah ih kan duh zetmi kan thupom ziang si? Baibal hi thuneitu tum bik a si ti hi kan thupom a si. Curuangah ram tinkim ummi kannih Chinmi biak Khristian pawl khalin kanmah ih a sang bik thuneitu hi Baibal a si tiah kan pom zo vekin, Baibal nih hi kan nainganzi, hi kan dothlengnak ah hin ziangmi cin tiang lut ding, tuah ding kha a duhsak ti kha Baibal kan zoh fekfek a ṭul, Baibal kan siar fekfek a ṭul. Cuti si lo ih paih caan lawngah siar, paih caan lawngah thlacam ih, cumi ah khami ka sim ding ti hrawng ih mah duhnak Baibal te Google ah kho ih AI hawlter ih cumi bungcang le te lawng kha kan rak dir a si le, a dik lo, zakhat ah zakhat a sual bakmi thusimnak le thazaang pek awknak ah a cang thei. Curuangah kannih zumtu Khristian pawl cun hi dothlengnak ah hin khuinak kan tel ding? Bawipa, hi a cozah le hi mipi kan dothlengnak hi remdaihnak in rak tuahsak aw. Hi kan karlak ah minung thah aw rero, thi aw rero mi pawl hi um lo dingin pakhatkhat in tangdor tein, duhdawt aw tein um thei dingin Bawipa, in bawm aw, ti hi thlacam ding kan si. Cumi rang khalah kan mifim mithiam sang biaknak lam pawl khalin thurel ding hi a si. Kannih cu kawhhran ah biakinn ah kan khawm ih biakinn khawm kan ṭheh ahcun a leng kan thleng tikah nainganzi ah thuk tukin kan lut ih cuih nainganzi thuk tuk kan lutmi kha biakinn kan feh le tikah khawmnak kan kengkir ih khawmnak ah, meetingnak ah cuih kan thu pawl kha kan bur thlang. Cuti ding sawn si lo. Kannih Khristian pawl cu biaknak Pathian thu sungah thuk tak ih pil awk ringring ding kan si. Cuih Pathian thu thawn kan khahmi sawn kha a lenglam ah kan khua kan ram buainak pawl kha Pathian thu thawn remdaihnak thuthang ṭha, remdaihnak thu tawlrel lairel saktu ding kha Khristian pakhat fingfing ih kan ṭuanvo a si. Cu ṭheh ah hin tulai fang khalah kan Chin miphun sungah harsat mangbang ti le rawl ei le in ding sifai nei lo a tor le mang an um. Cumi pawl kha kawhhran in si, a bulpak in si, kan bawm ding, kan cawmdawl ding. Cucu Khristian nun hi a si. Cu ṭhen ziang a si? Kan fanau le pawl khal fimzirnak kha a cang thei tawk in a ṭha bik ih bawm ding hi Khristian pawl ih kan hnaṭuan hi a si. Ṭuan lo dingmi kan ṭuan pang ih, ṭuan dingmi sawn kha ṭuan lo in kan um pang maw? Thu kan ruat sal pei. Kan thluak thuruahnak men lawng si lah a si. Baibal siar in, thlacam in, Thlarau Thianghlim bawmhnak, Pathian zirhnak, kan Bawipa Jesuh ih duhmi kha ziang a si tiin kan herkir sal pei. Cuti si lo ih hiti pahpah in ke kan kar a si le kan Chin miphun sungah Khristian kan sinak, Pathian hnaṭuannak a si le Pathian ih mithmai ṭha kan comi pawl hi a bulpak zawng cio cu kan um ko ding nain a miburpi ah hin kan ṭum vivo ding ih neta bik ah ram farah farah sinsin ziang tik man ah Pathian ih khaisang thei lomi miphun ah kan cang lanta pang thei. Alright, tuni cu sim ding tampi um sung sin hi zate hi sisehla ka simmi sung khalah nan duh lo zawng, nan lungkim lo zawng tampi a um ding ti ka ruat. Asinain kei khalin ka duhmi cu kan Chin ram sungah ti thei tawk in ṭuan ve ding ka duh ko nain cu nak ih ka bulpak rangah a sang bik ih thuneihnak ka retmi cu Pathian hi a si. Pathian siar lo, Baibal ih thuzirhmi siar lo hi ka bulpak nun ah sang tuk ah lutter mang ka tum lo. Cu vekin kannih Khristian, Chinmi pawl kha Khristian kan si ruangah cumi cu a sang bik ah ret thlang ding hi kan si ti te kha ka sawmnak sisehla. Lungawi.